أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметли жемят, къенин ваза чна, Аллагьзи гайитӀа, гьуьрметникай чӀехибуруз ва муаллимриз. Гьакъикъатда, дин исламда еке чӀехи фикир, внимание ганва чӀехибуруз гьуьрметрикай ва муаллимриз гьуьрметрикай ва вичӀибурухъ галаз регьимлу хьун патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ولا يعرف شرف كبيرنا. Чакай гьам туш лугьузва, фим лугьузва, вичӀибурухъ галаз регьимлу туш лугьузва ва чӀехибуруз чпиз къвезвай къимет, чпиз къвезвай гьуьрмет гагь гузвачтӀа. Яни чакай туш лагьана, Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم инал къалурзава, яни ам еке чӀехи гунагь я, вичӀибурухъ галаз регьимсуз хьун, чӀехибурухъ галазни гьуьрметсуз хьун. Гьакъикъатда, гьар са диде-бубадин хиве ава вичӀи чӀавалай чпин авладриз а тербия гун. Гьуьрмет авуна себебрикай са себеб гьам я хьи, аялдихъ вичӀи чӀавуз дуьз тербия тахьун. Яни гьакъикъатда Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, инсандин регъуьвал лугьузва гьам имандикай я лугьузва. Яни الحياء من الإيمان. Пайгъамбарза лугьузва хьи, инсандиз регъуьзватӀа, гьам лугьузва имандикай я. Ва маса гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, инсандин имандин виридалай чӀехи дережа им я лугьузва, لا إله إلا الله лугьузва, виридалай гьаваза дережа им я лугьузва, инсанриз машатзавай шей рекьелай къачун лугьузва, ахпа Пайгъамбарза лугьузва хьи, فالحياء شعبة من الإيمان. Имандин са хил лугьузва, имандин им я лугьузва, регъуьвал хьун инсандиз. Яни регъуьвал тахьана гьакъикъатда вири ихьтин чӀуру кӀвалахар арадиз къвезвай. Яни чӀехибуруз гьуьрметзавачтӀа, яни школадиз муаллимриз гьуьрметзавачтӀа, вичӀибурухъ галаз регьимсуз ятӀа, им, гьуьрметлубур, вуч я хьи, инсандихъ, аялдихъ регъуьвал авач. Яни гьакъикъатда регъуьвал чна гьар вичин аялдиз чирна кӀанзава. Алимри лугьузва хьи, эгер лугьузва, аялдин абур дегишарзавай чӀавуз лугьузва, аялдин алай шейэр дегишарзавай чӀавуз дидеди, даш акуна, особенно руш аялриз регъуь хьана гьерекатна чин жезватӀа, а дидеди лугьузва, Аллагьдиз шукур лугьузва, вичин аялдиз регъуьвал ганва. Гьакъикъатда ам хъсан кӀвалахрикай, бахтлувилин кӀвалахрикай са бахт я. Гьа ина гьакъикъатда чазни хъсан я, са зур инсанар жезвайди я, аялар вичӀи чӀавуз са шейни алачиз ахъайиз. Ахпа даже хъуьтуьлдаказ лагьана, им икӀ хъсан туш, са шей алукӀ ая, ахпа лугьузва хьи, адаз вуч чизвайди лугьузва, амма михьи аял я, адахъ вуч хьухь? Яни Аллагьди рази я, вичӀи чӀавал гьа жуьре акъвазватӀа, уже еке жерде, еке жерде ава, адан регъуьвал квахьзава, адаз регъуьвал амукьзавач. Наоборот, чна чпин пекер дегишарзавай чӀавуз хъсан я аялриз такун. ВичӀи аял ятӀани, баняда дегишарзаватӀани, къаткизай кӀвале дегишарзаватӀани, чна аялрихъ галаз адаб хвена кӀанзава чун патал, абурун регъуьвал квахь тавун патал. Абур михьи затӀар я, абурухъ регъуьвал аваз я, амма диде-бубайри чпин а регъуьвал квадарна кӀанзавач. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, إن لكل دين خلقا. Гьакъикъатда лугьузва, гьар са динрихъ чпин лугьузва къилихар ава лугьузва. وخلق الإسلام الحياء. А дин, мусурманрин, исламдин къилих, ацукьун, къарагъун, вичи вич тухузвайвал вуч я, الحياء, им я лугьузва, регъуьвал я лугьузва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, фикир це, гьар са диндихъ вичин къилих ава, а мусурман диндин къилих вуч я, им регъуьвал я. Яни регъуьвал чун дуьздаказ гъавурда акьуна кӀанзава, регъуьвални ава, стыдливостни ава, стеснениени ава. Стыд им хъсан я, стеснение ваъ, гьуьрметлубур. Регъуьвал вуч я? Эгена инсанзаз са шей ийизвай чӀавуз чӀехидикай регъуь хьана, Аллагьдикай регъуь хьана ада тазватӀа. Амма туш вуч я, гьуьрметлубур, матуш, чна ихьтин мисал гъин, эгена гадайрин кьилай, жегьилрин кьилай ацукьна са чӀуру шей хъвазватӀа, чӀуру шей цвазватӀа, инсанзаз ам кӀанзавачтӀани жегьилдаз, вичин дустарин кьилай регъуь хьана, гьада гьа кӀвалахар ийизва. Ада къадагъа авунвай шейэрни хъвазва, ада къадагъа авунвай шейэрни цвазва. Яни вичиз кӀанзавачтӀани, вичин регъуьвилелди, яни вичин дустарин фикирдалди лагьана, вуч фикирзаватӀани, гьадаз килигна ада а кӀвалах ийизва. Ва ахьтин чӀавуз, гьуьрметлубур, чна дуьздаказ лагьана кӀанзавайди я, ва ам гьарам, ам къадагъа я, кьил квадарзавайди я, ада садални абур гъанвайди туш, за ам ийизвач, яни а чӀавуз ахьтин регъуьвал герек авайди туш. А регъуьвал финал герек ава, эгена чна адаб кьазватӀа, кӀвале авайбурухъ галаз, куьчезвайбурухъ галаз, школадиз авайбурухъ галаз, гьа чӀавуз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, регъуьвал лугьузва женнетсар лугьузва. Яни регъуьвиле инсан, إن شاء الله, женнетдиз тухузва. Вири пайгъамбаррихъ صلى الله عليه وسلم ишлемишнавай гафар авазва, гьабурукай са гафар я хьи, эгена лугьузва инсанзахъ регъуьвал авуч лугьузва, адахъ кьилиз къвезвай гьар са кӀвалах акъатзава лугьузва. Яни, гьуьрметлубур, фикир це, эгена регъуьвал авучтӀа, инсанрихъ, абурухъ гьар са ихьтин чӀуру кӀвалах акъатзава. Яни асул бине чаз чир хьана кӀанзаватӀа, вири чӀуру кӀвалахрин лишан, вири чӀуру кӀвалахрин чӀехи ихьтин проблема им я регъуьвал амукь тавун. Гьадан гьакъикъатда чна чи аялриз гьа регъуьвилин тербия гана кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин гьадисда лугьузва хьи, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз чи рикӀер ацукьун патал чӀехивал къалурзава чуькай. Пайгъамбар лугьузва хьи, пуд инсанзаз лугьузва гьуьрмет тазва лугьузва, яни пуд инсан квачиз, къазни гьабурухъ галаз чӀуру кӀвалахар ийиз лугьузва, тек са мунафикьзан. Гьуьрметлубур, фикир це, эгена пуд категория, пуд жуьре инсанрихъ галаз инсанзаз чӀуру тухузватӀа, ам тек са мунафикь я лугьузва. Сад лагьайди им я, инсан, мусурман чӀехи кас дин исламдиз рехи хьанва, чӀарар лацу хьанва. Адахъ галаз жегьилдиз чӀуру тухузватӀа, ам мунафикь я. Кьвед лагьайди лугьузва, им я лугьузва алим, муаллим, эгена инсанза мадан вичин муаллимзахъ галаз, алимзахъ галаз, школадиз, учительницадихъ галаз, школадиз вичин тарс гузвай муаллимзахъ галаз чӀуру тухузватӀа, им мунафикьзан лишан я. И пуд лагьайди лугьузва дуьз адетлувал авай имам, эгена имамзахъ галаз, шариатдин дуьз къвезвай инсанза мадан чӀуру тухузватӀа, мадан адаб хуьзвачтӀа, гьуьрметсиз ятӀа, гьам лугьузва, ибур тек са пуд инсанзаз лугьузва, ибур кваз такьун, им тек са мунафикьзан амал я лугьузва. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз къалурзава фихьтин чӀуру кӀвалах ятӀа. Яни им фихьтин пис амай авай кӀвалах ятӀа. Яни мунафикь фим я, мунафикь гьам я, гьуьрметлубур, ам кафирдални пис я. ТӀа лагьайтӀа кафир чаз чизва, ада лугьузва вичин куфр, вичин чӀурувал, ам чаз чизва, чавуз жезва, ам кафир я. А мунафикь фим я, мунафикьза са инсанриз са чин къалурзавайди я, маса инсанриз маса чин къалурзавайди я, масабуруз вообще масабур къалурзавайди я. А Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лугьузва, Пайгъамбар лугьузва хьи, мунафикьар лугьузва виридалайни чӀуру жегьеннемда жезвайди я. Яни кафирдалайни мунафикьрин гьал Аллагьдин вилик пис я. Гьакъикъатда им чаз чир хьана кӀанзава, ва чна адакай чун-чун хвена кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, ما أكرم شاب شيخا لسنه إلا قيض الله له من يكرمه عند سنه. Эгер, лугьузва, жегьил кас вичи тек са яшариз килигна, яш хьанвай инсанзаз гьуьрметзаватӀа, Аллагьди, лугьузва, гьахьтин кас гьадазни ахкваз, лугьузва, гьа ийиз, лугьузва, гьадан яшар, яшамиш акъатин гьадазни гьуьрмет хъийизва. Яни гьакъикъатда чахъ маса са себебни авач, тек са авай себеб гьам я хьи, инсан чалай чӀехи я, и гьадаз килигна чна адаз гьуьрметзава, и Аллагьди, гьуьрметлубур, гьа жуьре хъийизва, гьам яшдиз акъатин, гьадазни гьуьрмет хъувун. Яни ина гъавурда кьазва, эгер Аллагьди галазра чӀурудаказ тухузватӀа чӀехибурухъ галаз, мадни са шакни авачиз, Аллагьди гьа жуьре хъийизва, гьама гьа яшариз акъатна, гьа жуьре гьадахъ галазни хтухузвай кас Аллагьди яхкьазва. Гьакъикъатда муаллимрикай рахайтӀа, муаллимрин дережа генани чӀехи я. ТалгьайтӀа муаллимар ибур кӀанваз я алакъа авай илимдихъ галаз. Садлагьай аятар гьакъикъатда чаз кӀанваз اقرأ, яни Икъраъ зун сура я, и гьакъикъатда садлагьай аятар кӀела я, кӀел чна финагъ ийизва. Чаз чирвал финагъ жезва, ктабра вич вичилаз эцигиз вуч ая, чаз чирвал этизва алимрин, муаллимрин патав, яни гьабурун сивяйрилай, яни гьабур чаз гъил хьана, са-са гьерф кхьиз чирзава, са-са гьерф чпи сивяй акъудиз чаз чирзава, и гьакъикъатда, гьуьрметлубур, абурун дережани чӀехи я. Али асгьаба муаллимрин дережадикай халкьзава хьи, зун, лугьузва, зи муаллимди, за са гьерф чирнавай муаллимди, кӀанзаватӀа хгурай, лугьузва, кӀанзаватӀа вичи ишлемишрай, лугьузва, зун гьадал рази я, лугьузва. Яни гьакъикъатда, гьуьрметлубур, муаллимрин дережа гьахьтин чӀехиди я. Ва Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم вичин уьмуьрдин къене муаллимрин дережадиз чӀехи фикир ганва. Расулуллагь صلى الله عليه وسلم плениз гьатна, даваяр, жигьад хьана, Расулуллагьди ихьтин шартӀ эцигзава: нихъ, лугьузва, чирвал аватӀа, лугьузва, ва 10 мусурмандиз кӀелизни кхьиз чирзаватӀа, гьа чирел кьулухъ, лугьузва, за ахкъазва. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичиз даваяр къене душманар, дава хьанвай санал, ахпа плениз гьатна, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьабурал ихьтин условие эцигзава. Яни чуьне 10 касуниз кхьизни кӀела чира ая, и чуьн свобода хьурзава. Гьуьрметлубур, фикир це, азадвилин къимет фикирдиз ятӀа. Азадвилин къимет я хьи, 10 касунизни кхьиз кӀела чирун. Чи муаллимри, Аллагь шукур, чахъ хуьруьн къене гьахьтин муаллимар ава, 30 суна, 40 суна, 45 суна кӀвалахнава. И гьакъикъатда, гьуьрметлубур, абур чпин чан алама адан абуруз садахъ саваб къвезва, и чпин дуьньядилай хъфин, низ абур тарсар чирнаватӀа, и гьа инсанри жемятдиз хийир гъизвай адар гьакъикъатда абуруз кьенвай сурани адахъ саваб къвезва. Яни, гьуьрметлубур, амма чӀехи кӀвалах я. Ихтилат ийизва, талгьайтӀа, эхиримжи вахтара акъатзава, гьахьтин аялар муаллимрихъ галаз из лагьана къал акъудна, ахпа къачуна, гьа роликар са жуьрена абур туькӀуьрна, гьабур гьиниз гьана ийизва. Муаллимрихъ галаз эдебсиз амаларзавайбур, пис тухузвайбур, муаллимрин чин рахазвайбур, Аллагьди яргъазрай, накӀабар кьазвайбур, гьабуру, гьахьтин тарс къачузвай аялар, как будто абур еке затӀар хьтин, как будто абуру хъсан затӀар хьтин. Ва, гьуьрметлубур, амма хъсан туш, амма хъсан амал туш. Гьакъикъатда, чаз акуна, чи баран, дашаран, агъаран чаз ихтилатна, а чӀавуз муаллим акун фикӀ жезватӀа. Муаллим акуна зурзаза, муаллим акуна куьчезахъ, куьче дегишарза. Муаллим акурла чи аялдиз вуч хъийиз чизвачир? А гьакъикъатда гьиле авай шейэр, гьиле авай тербия къачузвай шейэр, телефонар хьайи, гьиле авай ихьтин диде-бубайрин чпин фикирар ихьтин, за аялдиз садан хъун тура, за аялдиз садан гаф талгьура, муаллим вуч кас я, адахъ вичин кӀвалах ава, тарс гун хъфира, яни вичив катӀа аялдиз, диде-бубадиз хъсан тербия гузва, а нетижа, этизвай кӀвалахар пис жезва, наоборот, патахъ седкъвезва. Гьатта эгер чна чи аялар ганватӀа школадиз, чи аялриз муаллимри тарс гузватӀа, гьатта муаллимри са зура гъил хкажзаватӀани, гьатта муаллимри са кӀус маса жуьре тербия гайитӀани, чна муаллим аял алай чкадал акадарна кӀанзавайди туш. Чна жезвай адар, эгер чаз аялдикай аял хьун кӀанзаватӀа, адаз чирвал хьун кӀанзаватӀа, чна гьамиша муаллимдин тарифна кӀанзава, муаллимди янаватӀа лагьана кӀанзава дуьз янава. Эгер маса ихьтин, генани Аллагьди рази хьурай, муаллимди чӀуру кӀвалахар гьа авунватӀа, кьилдаказ, аялдиз таквазвай жуьре муаллимдихъ галаз дуьзвилиз рахун кӀанзава. Амма, гьуьрметлубур, регъуьвал тамукьайни, аялдиз муаллим къимет аваз тахкурна, диде-бубадихъ атана муаллимдиз аял алай гьараяр хъувурна, сад-садахъ галаз рахунар хъувурна, ам уже адаз муаллим яз ахквазвач. Са история хьанва, Османский империядин, мана ихьтинди я. Пачагьдин хва я, тарсуна тунва школадиз, медресадиз гана тарсуна кӀелзава. Пачагьдин хва фикир жезвайди я. Пачагьдин хци вич пачагьдин хци хьтин тухузва. Муаллимдизни сакӀани идан дашаз фена шикаят жезвач, ви аялди и жуьре тухузва ман. Муаллимдиз чизвач фикзатӀа. Яни муаллимдиз, гьуьрметлубур, вичиз регъуьзва пачагьдиз лугьуз, ви хци кӀелзавач, ви хци вагьшивилерзава. И гьакъикъатда идан вагьшивилер пара хьанва, идан вагьтезахъ кӀанти изав чӀавуз, эхир муаллим фена пачагьдиз регъуьзаказ лугьузва хьи, ма муаллимдиз пан квахьер тербиядиз. Лугьузва хьи, бес лугьузва, за эхз лугьузва ви авладдин кӀвалахар, и за гьар са мейир лагьана, гьар са замечаниедиз лугьузва, вун за дашаз лугьузва, ваз даш ман чизвайди я. Гьакъикъатда лугьузва, адан кӀвалах гьеле вообще эхз жезвач лугьузва. Гьатта лугьузва, атана лугьузва, сада са серенжем кьабулна патал. Ахпа пачагьди муаллимдин япухъ са вуч ятӀани лугьузва. Япухъ са вуч ятӀани лагьана, уже муаллим зурзун акӀ жезва лугьузва. Пачагьдиз лугьузва, гьам виридалай хъсан гьукум я, решение лугьузва. Пакагьан тарс гузвай чӀавуз пачагь атизва. Пачагь атана, ракӀарар катун тавуна, классдиз гьахьзава. Муаллим къарагъна, пачагьдиз хкиз са чкӀен. ЧкӀен лугьузва хьи, вун пачагь я лугьузва, ваз чизвачни лугьузва, тарс гузвай чӀавуз лугьузва, ракӀарар катун ихтияр къачуна, ахпа атана кӀанзава. И кӀвалах, и картина акур аял, пачагьдин хва, зурзун. Ахпа има и пачагьдин план тир, пачагьди лагьанва, икӀ-икӀ гьавуртӀа, и гьал къалахъзава виридалай хъсан ученик хьана, виридалай хъсан мутаалим хьана, ахпа са пачагьрин уже этизвай гьам пачагь хьана. Яни фикир це, гьуьрметлубур, пачагь хьайитӀа, акьуллу, мудрый инсан хьанватӀа, аялдиз садрани лагьанач, зун пачагьдин хва я. Аялдиз садрани лагьанач, зи даш ихьтинди я. А гьакъикъатда гьи алад чав гекъигайтӀа, жи, жезва хьи гьахьтин, чна вердиш хьанва муаллимрик тахсирар кутаз. Гьамиша муаллимрик тахсирар кутаз. Муаллимди эгер са телефондин патал мейир лагьай, са замечание гьавуртӀа, чаз аквазва диде-бубади фена вичин авладдин пад кьазва. Муаллимди лагьайтӀа школадиз дуьздаказ школьный форма алукӀна ша, диде-бубадиз авуш зур ша, зи гада, зи гьикӀ кӀанзава, за гьакӀ алукӀзава. Ва, гьуьрметлубур, эгер школадиз вичин адабар, вичин жуьре аватӀа, чна жезвай адар, эгер чаз на самом деле кӀанзава жи аялар, абур чна дуьздаказ гьана фикирдин тербия аватӀа, гьана, гьа жуьре кӀан кӀанзава, и гьабурузни чпин тарсар агакьариз, чпин тербия гуз чна наоборот куьмек кӀанзава. Хъвайлаз чаз акьул гурай, хъвайлаз чаз гьа кӀвалахар дугъуз, дуьздаказ кьилиз акъудзавай куьмек гурай, нусрет гурай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.